Asei oja ta sauriumei ha, pai na khang kumna nai la the, thuanc ku the. Kumna asei oja khou request kha kanei na kumna thalou ni e. Mi kiu thu, aniu Rongmei tuang vowel AA ramei tha, AE tuang lam khou kumna, masei aniu khang guang tang sak makmei, thai tang sak makmei nai bammei lam ni, mi tuang lam khou hei kumna salou pu o. Kumna kaneimei khou rui na, aniu tuang local tuang dialect khou samei, local tuang khou sanamei ni, kaimei kumei, khanamei, hei kummei tuang lam na ta sa thanloumei ta kahaw e. Gay e. Gaymei question e. Aniu Rong lat tuang sound system khou zauc kang khou, taw taw hei vowel chanei nai e. Na vowel chanei naimei hei thowkumhmei rui na, AA kanei hei le, AE le chap de twmei hei, kumna samei nai e. Kumna chu khou thu, AA rui na, AE khwan tei tipat ngam mak e. Kalai khang khou AA rui na samei hei, taanv twpui kang khou AA gut puni, raanv twpui kang khou AA gut puni. Tiki thu, kaeng twmei khwan hei, ramei ta khaeng twmei khwan hei, AA rui na tipat ngam mak e. AA rui na, khang, AA rui na sa tu thu khang twmei the, raang twmei the. Kumna zaeng rui AA rui na Rongmei language khwan hei kaguayna tipat dut di ngam mak pu zaeng khou rui na, Rongmei khwan khou hei, AE khwan nai e. Mei AE khwan hei gay mak chan sw mak e tiki thu, consonant final swmei, nga rui final swmei bam khou, rui na, ka rui na final swmei bam khou, AA piu mak e, AE tei piu e. Lat kang bang khou, raeng twpui kang khou, AA piu tei thu raang twmei the, na Rongmei sound tei kat tei sound kai kan e. Kumna zaeng rui aniu rui raeng twmei khwan na pat khang, khou tun tei AE hei piu e. Mei tu kumna, ke rui na luimei tuang word khou, sound khou nina, AE hei piu e. Kalang khou, kaek twpui kang khou, AE hei aniu hy e. AA ta hy mak e. AA ta hy e tei thu, Rongmei sound tei khuay ta kan the, ngak ta kan the. Kaak thu tei thu, nuak la ram khe, nuak la khou thu kaak thu mak e, nuak la thu kaek twmei la de. Mei tei kumna, baek, daek, kaek, laeng, maeng twmei kumna zat guay khou hei, AE hei piu e. Kumna, Rongmei tuang sound system khou taw hei, AE tuang khwan, e twmei khwan hei, basic vowel swna, lagulou the, kumna vowel chanei nai the Rongmei khwan khou. Kumna aniu rui thay chaplou nimei thu, AE hei piu nimei bammei kanei na de, mi khou thu, nga, NG rui na final swmei sound khou, ke rui na final swmei sound khou, nga rui final swmei sound sa thu laeng twmei kamei, baeng twmei kamei, raeng, daeng twmei kamei khou ta, AE vowel na hy the. Rui na, AA hymei thu, taanv, taanv, gaanv, laanv, raanv twmei kamei khou tei, AA hy the, hy the, lau lau, question khou tei. Kumlana kaneimei question khou local variation nai e. Local variation nai, Tamenglong na thu rui na Ravguangc twe, rui na Ruang Kabang na thu rui na Ravguangc twe. Kumna mei hei ra twn ta thu cham ngam the Tamenglong ni, aniu Ruang na thu bammei ni, Tamenglong tuang range khou bammei ni ra twn ta thu cham ngam the tiki, guangc twmei le guangc twmei lu thu, thu twn tei, kabang na thu le lu na thu ta cham mak pu tuang puat nai e. Mei khou hei, ra guangc twmei khou guangc twmei tu rui na, chum hian e twna, Literature Society rui na phu kathaimei ganv khou phu pat e. Kalam thu, Ruang biak thu thu, tai guangc tw the, Tamenglong thu tai guangc tw the. Kumna Ruang na thu kaniw kathai guay pui tei, taimei guangc tw dat mak khe, tai guangc tw the, aniu ni taimei guangc tw the, baengmei guangc tw the, Delhimei guangc tw the khou, Ravguangc Kasaimei guangc tw the khou, ndamei guangc, guangc tei, Kakaipouc akhat guangmei ganv khou twmei thu ra, ramhmei the kung saimei, ramhmei the taimei ta kamei guang da bi ganv khou thu, aniu Ruangbiak thu ni guang, guang guang ngam de. Kumna Tamenglong na thu sa bammei, Ravguayna guang, Ravguangc twmei tei nchumh e. Aniu kabangc na thu tuang consistency mak ge. Ruang kabangc na thu Langba, Kapumna, kaimei nunc guay hei guangc twn tei consistency mak ge, Tamenglong na thu ruina consistency nai e. Consistency naimei twn tei RLS ruina nana lay lam ruina Ravguangc twna niw hi khang the twmei hei laalou pui tuang the. Kumna samei la kathu kabangc na thu Ravguangc tuang thu, Tamenglong na thu Ravguangc tuang kan diu. Tiki aniu thu hi twna Ravguangc twna hilou kan the. Aniu tuang generation guang dat guang datmei nunc guay thu Ravguangc twmei di kumna sa, mi guayna sa cham kan ni the. Aniu lat tei zay, kariu zay nchumh ta kan ni the twmei hei kumna salou ni e. Oja ruina taw sa thanloumei khang ta ni, kumna mpeyna thuanc ku the. Kumna mei khou ruina luaimei ra mak ge, mathangc khou kumna aniu khang guang dat nimei ganv khou ni kage nai puni, kumna oja ruina aniu ta kumna khalou dat puni twmei hei kumna lwm gaymei tuang the. Kumna punghmei tuang, oja tuang punghmei tuang ganv kai palouna, kaganv rey palouna tiiloumei khang ta oja ta ni charynna thuanc kumei tuang the. Ravguangc rui ni oja rui khou suaihiam ta tiiloumei sw kan diu tho. Thuanc ku e, thuanc ku e.